Ripengrang, dakemina na·sona mingsa agan diken, dakemina angni YouTube channel ge·sa NMK TV nosto ong·jok, man·jajok. Dakemina belongin duk ong·a mo. Tarina gita bisong sal kogrisko na, sal kogriskoni gisepo na·a date of birth ko change ka·rikja ong·ode, nang channel ko chinga delete ka·e galaigenok. Ine aganani gimin anga date of birth ko change ka·achim. ID card, PAN card, anga upload ka·a mo, bisong na·manigimin. Bisongni jeko am·aiko upload ka·a, bisongna upload ka·a, indake mingna da·ode, walsa salsa sengna agana, ja·manode salgipino nio amai dakana, reject. Aro changsa aro upload ka·piljok, indiba reject. Reject ka·ani gimin anga sung·jajok mo, ra·chakjajok. Dakemina, je mangan angni NMK TV ni subscriber-rang mo na·song nika ong·ode, na·song ia channel-ko subscribe ka·e donangbo, gitalsa channel ba, dakemina anga nosto ong·ani gimin sung·jajok. Sabarangde haida angko nika ine ma·sinaba donga. Dakemera sabarangde ma·sijaba mo. Anga NMK TV-ko chalaiachim. Anga da·ode man·jani a·selo galna gita nangaijok, gimatna gita nangaijok. Da·o sal skusanjok. Sal skuni ia gisepo sal bon·jokode, bisong donna gita sal bon·jokode, bisong automatic delete ka·e galaigenok romo, YouTube team-ni manderang. Dakemingna mai dakgen mo. Bisong ra·chak teljok ong·ode angaba maike dakna choligen mo. Galna nangaigenok. Dakpile anga sung·jajok mo. Nis ksik bilsi gni bilsi gittam chalaiemina nosto ong·atani gimna anga sung·jajok mo. Angni date of birth kapatanirango anga mistake donganakon. Dakani gimin bisong change ka·bo ine agana ina, ka·oba bisong ra·chak sikajajok. Dakani gimin anga sung·jajok. Maiko dakgenok mo. Da·o dindegin dongna nangaijok. Sung·ja, duk ong·oba maiko dakna man·gen? Anga gital ian taripiljok, ian ino da·o na·songnaba anga parakatenga. Ripengrang, na·song namnigenchim ong·ode ia gitalgipa angni Mrong vlog channel-ko na·song subscribe ka·emina donatpabo mo. Na·song saobarang angni NMK TV-ni subscriber-rang donggenchim ong·ode na·song ia anga iako chalaenga. Dakemina ian gitalgipa angni YouTube channel ong·a, na·song namnigenchim ong·ode na·song ia video-koba na·song like ka·e aro comment ka·e donangbo. Je dakode angaba kusi ong·aro mo. Iade ga·suana namnigana ong·ja, like ka·de anga an·tangban manderangni dike edit ka·a ba dingtang dingtang biaprangko alamala mesoketa vlog video de mo. Dakjokode ani nijokode nijok alamala like de ka·pagen mo, like ka·e, alamala comment namjok ba ga·sujok nerang mo, alamala malikrang kusi ong·kan romo. Je dakode changgni video tarina gisik nangrorogen mo. Dakemina na·song dakchakpabo ka·sapa, ia gital angni channel ong·a. Dakemina na·songni sika namnika mo, na·songba drana man·ja. Dakemina na·song ka·sachak ong·ode iko sikchepanide neng·anide dongja. Ia na·song namnika, na·song sikasa ong·a iade ne. Sepang ba·engjok dakpile season-rangba bilonge dingtangjok, nitbo au. Bilonge dingtang an·senga saksan ong·maiba. Dakemina manderangde da·ode Christmas-na chola ba·ra gital ra·genok. An·tangni nanganirangko dabigenok mo. Skang anga dakaro, anga mande ba·rikaro mo. Dakemina a·ai jokatia anga, a·ai jokatia anga changaba mande ba·rikna ang jonggipako ba·rikna gita anga mo. Ja·manode maikana anga alamala gudal rim·emina angni bi·sa dakmitingo mo. Baki dongaro gudal. Ja·manode me·chikma gipinrang angko dinari, "Oh, bilak ade." Kam ka·ana choli nokam ia. Bilak ong·ajok mo ia. Kam ka·e dan gudal pake dan sip sip ine ina. Inemina angko aganara bi na kusi ong·e mingna bilaka inani gimna ba hem hem baka ko baka baka ko baka dakaijok ro. Kusi ong·tingtinge mingna. Ian dike ong·aro mo. Dal·gimin mande maiban dike ong·are aro. Dal·gimin mande kam ka·gen, kam ka·ani kosako manderang saoba saobarang amikari kam ka·ja, roramari donga. Changsaba kam ka·o nikja ine nangko dinode maikana nangni gisiko dakpile angni hem hem kam ka·ako ka·nikja dakakon. Ine mingna kam ka·na arataigen romo.